Nasepte bung 2 a thukhun thak dungzui a hong piangthak masa penpen ten Pathian a hon biak lai un a, a hong pianthak zoh un a, biakna a hon nei ngal ua, huai tuh hichi'n a kigelh a. Nasepte bung 2 tang 41 leh 42. Huan a thu zui peuhmah in baptisma a tang ua, huai niin mi 3000 vel behlap in a om. Peter in a khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma tang un, hon chi a. Huai a thu za, huai a thugen gingta, huai pom tengteng in a baptisma a hon tang ua, huai tan a baptisma a tantan ua, hun ahi, chi i hi kei a. Huai baptisma tang ten tuh, aw piangthak ta, ka khelhna sawp siang hi tai ve leh, a chi kei ua, huai a hon thilhih uh tuh tang 42 i sim zom a leh, huan sawltakte sinsak in, kithuah in, tanghou balkham in, thum in, phatuam ngai takin a om nilouh lou. Hiai a piangthakte'n a, huai hong pianthak a, khelh ngaihdamna ding a, baptisma hong tang chiang un a bang a hon hih masa pen ua leh, sawltakte sinsaknate ngaikhia. Huai kithuhilhnate ngaikhia in a, kithuah in a, tanghou balkham in a, phatuam ngai takin a om nilouh, a chi. English a et leh, continue steadfastly. Maw, khatvei hih in tawp vengveng, hih zou ta chih hilou in, sunzom tou, sunzom tou, sunzom tou ahi chi. Huai chu piangthak masa pen. Thukhun thak a, Laisiangthou dungzui a piangthakte biakdan ahi a. Ahihleh hiai a i gen nop tak tuh, hiai a hi a masa pen a i muh chu, sawltakte, thusinsakte sin in a, kithuhilhna a nei uh chih i mu a. Huaiziakin a, thukhun thak biakna toh kisai a chu Laisiangthou sinna, Pathian thugenna muh theihna om a. Hiai thugenna toh kisai a bang thu gen ding ahia chih toh kisai a Peter in a genna bang a chi a leh, Peter laikhak khatna bung 4 tang 11 a, mi'n thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen, chi ve. Huaiziak a Pathian biak chiang a thugenna bang gen dia chi a leh, gam vai, politics vai, nam thu gen di, a chi kei a. Huai ban in a, a ngaikhe nuamte ngaih nuamnuam di gen ding ahi, chi lou ei ve. Maw leh, huai ban a, a gentu pa'n a lunglutna hoih ding a, a gintaktak gen di ahi, chi lou ei chu. Amah lunglutna lam, amah poimoh ngaih lam gen di chi lou in, a gen tuh Laisiangthou toh kithuah di. Pathian thu bang a gen ding ahi chi chu. Tuni'n a, i kim i kiang a den in i gen a saptuam tuamtuam om bang ziak a, hiai zah ta kikhenna om a leh, Christian kichi. Thugentute Laisiangthou bang a gen lou, sinsaktute Laisiangthou bang a sinsakna neih louh ziak un a, i gam a, i society a kikhenna nakpi takin a om. Huaiziakin Pathian biakna toh kisai a, Christian ten nungzuite'n chu huai ding chi lou ahi. Huai ban in a, Nasepte bung 20 tang 7 bang i et a leh, khop chiang sawltak Paul in a, zan lai tan in thu a gen chih i mu a. Huaiziakin a, kithuhilhna, Laisiangthou pansan a, thutak kihilhna, huai hi Pathian biakna a thilhih dingte lak a Pathian in ana koih tel ahi. Ahihleh hiai thuhilhna toh kisai in a, Korin laikhak khatna, saptuamte kikhopna a numeite dai din den in om uhen, amau zaw a thugen uh phal ahi kei a. Dan gen bangin thumangin om zaw uhen. Huan bangpeuh a theih nop uleh, inn ah amau pasalte dong uhen. Saptuamte kikhopna numei thugen zaw a zum uh. Kei ve. Maw leh, thukhun thak biakna toh kisai a, Pathian biakna toh kisai a, hiai Korin laikhak khatna bung 14 a context i et chiangin a, 12 a kipan 13, 14 a hong kibang tou a, huai chu saptuamte kikhop khawmna sawltak Paul in a hon address a. Huai a hon genna chu bangchi hiam i chih leh Korin khua, thilpiak tuamtuam khua, Kha Siangthou thilhihtheihna, ahihkeileh thil Kha Siangthou thilpiak tuamtuam nei om ua. Huai a tangte lak a khenkhat numei bang leng om ahih tuak ua. Thil tuamtuam, theihna nei bang, pau theihlouhna nei bang, thil tuam om ua. Hiai ah huai toh kisai sawltak Paul hon genna saptuamte kikhopna chu bang a chi a leh, saptuamte kikhopna numei thugen phal ahi kei chu. Laisiangthou a sim thei, Laisiangthou a kawk thei, hiai a phen thei om hi na zen pin ina, sawltak Paul te bang hong pai thak uh hen la, Peter te bang hong pai thak uh hen la, pulpit bang a numei in thugen leh chu, hiai chu kou theih khak hilou, kou sinsakna hilou. Mai di oi. Mahleh, tuni'n a saptuam dik, Jesu Khrist in a lamkhiak, huai thukhun thak biakna diktak ahi chih i theihna chu, numei, tulai in hi numeite a fel leh fel ua, Laisiangthou in phal hileh, thugen bang a zang lehang, ei sang in a, i zite bang in a, gen siam zaw ding un ka ngaihtuah a, ka gen nop tak chu hiai ahi. Maw, tuni'n a numeite a pil zawk ziak, a siam zawk ziak, ahihkeileh a siam lou zawk ziak, ahihkeileh theihna a tawm neih ziak uh hilou in chin Laisiangthou in a koih om. Huaiziakin a ngaihtuah liang kha, unaute. Hiai saptuam mipi kikhopna, thugen ahi ta leh, lapi ahi ta leh, maw, numeite a pitu kha Pathian in phal lou. A niam zawk ziak uh hilou in chin Pathian in mohpuakna a hawm dan. Tuni'n a unaute'n kingaihtuah leh, saptuamte kikhopna ah, i zite fel zaw sim leh leh maw, i zite a theihna uh hoih zaw sim leh leh, khong a zat mawkmawk thei ahi chu. Huai kha pilvanghuai ka sa. I zang chih hilou ka hi. Ahihziakin a Pathian mite kha, i kim i kiang a mi tam lou te leh cha, i theihlouh kal a i sep, i thilbawlte hi, i theihlouh kal a chin khak baihsak. Huaiziakin a hiai hi pilvanghuai ka sa. Unaute khenkhat in a think outside the box. Biakna bang leh hichi chi mai, think outside the box. A chi tuam zaw deuh a, a box polam deuh a hih theilou. Before you think outside the box, you must know what is inside the box. A sunga om pen, Laisiangthou, ahihkeileh huai box sunga om pen theilou pi a, a polam kia pen kha, a box polam kia pen kha i ngaihtuah ngeingei leh, i biakna thou. Huaiziakin a thuhilhna toh kisai a, mi'n thu a gen leh Pathian thute bang in gen hen, a chi a, saptuam mipi kikhopna, numei khawmpi tua zat ding. Sum huai hi, phal hilou ahi chi hi.